Shvngbe svng pàmvrá vl bv́n taq nø rosary rø we mv̀nggá rì svng dvtit tvlelv́m mìe. Rosary rø we taq mv̀nggá rì tiq dvbùlv́m shv̀ngkà mvtu taq muqlàng dvzvr Mari kaq dvbùlv́m shv̀ngkà ziyò we Luka 1 tut 28. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gungá mì nø àng svng jejú vtv̀ng èlú nò mènà pàmvrá vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le v̄lò we. Vni dvbùlv́m shv̀ngkà mvtu taq gvray angmè Mari nø Elisabet kaq svng pàmvrà wà we. Luka 1 tut 41 kèní 42. Mari pàmvrà wà kà svng Elisabetí tá bǿà chvng àng gúng taq cv̀mré gø chúngshì lúngì nø Elisabet gø cv̀nshé pvlacèí dv̀nzø̀ng taqsórí shaqmèí shø̀n we nø svmaré rìí dv́ngte dvhø̀ taq nàí nø ìshøt ìgv̀n èlú nò we. Nà gúng taq vl we cv̀mré ceí gø ìshøt ìgv̀n lú nò we. Vshø̀m dvbùlv́m shv̀ngkà mvtú vshø̀m taq cv̀mré pè svng nóngø̀m tìngnu taqø tvlèò we. Àngí àngcè vlvt tiq pè gv̀l daqà nø rvwéí mø̀ò sórí nìnà kùng taq dvbø̄mò we. Pàwálv́m wani caqlè chø̀m taq nø àngní v́lrà mvchøng. Dvbùlv́m shv̀ngkà mvtú vbì taq vkàngpè Yesu nø Betlehem myuq nìnà kok taq shø̀ò we. Luka 2 tut 22 kèní 23. Mushi dvrá taq vnshaq dø dvshvn dvshv́lshìlv́m àngní gø ráì dvgvp àngní nø cv̀mré pè baqò nø gvray kaq shvrúngàlv́m Yerusalem svng ngv̀ngá mì. Kadø íe wani vkàngpè dvrá kàru taq vlat gv̄lò we lvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúngà ràe wa vrū yv̀ngà. Pungwà dvbùlv́m shv̀ngkà mvtú pungwà taq lòngcà pè svng nóngø̀m tìngnu yv́ng vrá yv̀ngò we. Luka 2 tut 46. Vshø̀m ni mèpvng wa nóngø̀m tìngnu vdòngø àng nø shvngutshúrì dvhø̀ rùng nø àngmaq kà gø tá mvnò nø àngmaq svng røt gø røt mvnò nø v̄l da we àngníí la lún bø̄à. Gvray mòngkà dvtit tvlē we tìø taq tāshìnøng we vnv̀m chv̀ngrì nvng Holy Childhood cv̀mrérì shvngbe svng oqà shvngbe mvdvm gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.